Independent Kohran online worship service-a ṭhanghai popo a hmasa takin ei Lalpa Isu Krista hmingin chibai ka buk cheu. Pathien thu tiemin ngaithlang ei tih. Nang kan Lalpa le kan Pathien, ropuina dam, chawimawina dam, thilthawtheina dam chu hmu tlak i ni e. Nangin iengkim i siem a, i dit leia um le siem an ni bawk si a. Tiem nawk ei tih. Nang kan Lalpa le kan Pathien, ropuina dam, chawimawina dam, thilthawtheina dam chu hmu tlak i ni e. Nangin iengkim i siem a, i dit leia um le siem an ni bawk si a. Hi hi Pathien thu a nih. Tulai ei khawvel hripuiin nasa taka a sukbuoi leiin ei hringnun khal dan pangngai a chawkbuoi a, ei Pathien biek inkhawm dan pangngai khawm inkhawm thei loin ei um a. Amiruokchu ei kohran Ministries Department Pathienin mit varna pein online worship service remchang takin a buotsai a, Independent Kohran online worship service a zan lina tlung theia ei um leiin a hmasan lawmthu ei hril a Pathien kuoma. Vawizan ei hotu Reverend H.B. Hluothanga inthokin Pathien thucha ei ngaithlak ding a nih. A hmasa takin Pathien kuoma kunin ṭawngṭai ei tih. Zangaina sip mi hmangaitu Pa Pathien, Pathien hring ropui le inzaum, ropuina, chawimawina, lalna, thuneina hai popo i ta an ang hrimin kan inhlan che a, kan lawmthu le inpakna le chawimawina i kuom hung tlung raw se. Hripuiin khawvel nasa takin a mi chawkbuoi a, kan nun dan pangngai hai a mi chawkbuoi a, kan inkhawm dan pangngai hai anga inkhawm thei loin kan um a. Amiruokchu vawizan hin hi lai hmuna Independent Kohran Ministries Department-in online worship service a buotsai chu tlung taka fe peiin a zan lina i mi ṭhuoi tlung leiin lawmthu kan hril che a. Vawizana kan hun hi i kuta kan inkawltir a, iengkim kan thaw taphawt i ropuina ding ni sien kan inhlan a nih. Vawizan hin a bik takin khawvel pumpuia hripui tur damnawhai ta dingin kan ṭawngṭai a. Nangma iengkim thawtu i ni leiin Pa, hi hripui tura natna khuma zalhai ta dingin kan ngen pek a. Nangma thlamuongna ditum tak an chunga suklang dingin kan ngen che a nih. Hripui doa ral hmatawnga umhai, doctor hai, nurse hai, annawleh damdawi ina medical staff, technician hai, an reng elin kan ṭawngṭaipui a Pa, an kut rawngbawlna hai malsawm pek la. Mani insung lum maksana, hri ṭium an beina, an dona hin nangma ṭhangpuina an ngai a, nangman umpui dingin kan ngen che a. Mihriem vel an ni a, thi ṭi taka rawngbawl ve an nih. Chuleiin khawvel pumpuia doctor hai, nurse hai, kan kohran sunga doctor, nurse hai, medical staff, technician hai popo ta dingin vawizan hin a bik takin kan ṭawngṭai a. Nangman umpui la, hi hri laka hin nangman venghim la. An sinthawna, damnawhai an enkawlna hai, nangman ṭhangpui la, taksa le thlaraua an ṭulhai, an mamaw popo pe la, beidawng le ṭi taka an um lai hmuna khawm nangman thlamuon dingin kan ngen che a nih. Chu el baka khawvel sawrkar kan roreltuhai ta ding khawmin kan ṭawngṭai a, hi chungchanga hin varna chungtienga inthokin pe la, mipuihai ta ding ro ṭha tak el an rel theina dingin nangman varna an inthuom dingin kan ngen che a nih. Pa Pathien, mi hmangaitu le mi lunginsiettu, iengkim chunga thuneitu i ni a, vawizan hin i nauhai i hmabula kan hung tlu lut a, kan ṭawngṭai ri, kan ṭap ri hi mi ngaithlak pek dingin kan ngen che a. Isu nunnem nang hung ṭawng la, i hril tluk mawi a um nawh. Thlamuongnan i thu a sip a, i thuna mi sukhrat thei ti ang elin i rawl min hriettir dingin kan ngen che a. Hi khawvel buoina sumpuin a tuom a, hripui ṭibaiumin a mi nawt vel lai hin Isu nunnem nang hung ṭawng a, i nauhai mi hung thlamuon dingin kan ngen che a nih. Kan hninahai mi ngaithlak pekin mi pawm pek la, a tawp taka ruok chu nangma thu thu ni dingin, chuonghai chu mi hmangaia min tlantu, kan thi aia thi a tho nawk ta Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che. Amen. Tuhin Pathien thucha Reverend H.B. Hluothanga inthokin ei ngaithlak ding a nih. Le, vawizan hin khawvel buoina tam tak kara pulpit rongbawlna thi el lova a fe zing theina dinga hun ṭha mi petu ei Pathien kuoma le ministry board hai kuoma lawmum ei ti a, lawmthu ei hril a nih. Kei khawm vawizan hin hi rongbawlna hi ditsak taka peka ka umna hi lawm ka ti hle a, lawmthu kei hril bawk a nih. Le, Pathien thu tiem ngaithlakna lo nei nghal ei tih. Sam number 46-na chang 1-a inthoka chang 3 tiem hmasa ngei ta. Pathien chu ei humhimna le ei hratna, lunginzing laia ṭhangpui vartu hnai zing a nih. Chuleiin leilung hi hung danglamin tlanghai hi tuisuoriet sung daia insawn sien khawm ṭi naw ngei ta. A tuihai chu inri hum humin so bur bur sien la khawm, a tui fawn nasa leiin tlanghai hi inhning dur dur sien khawm ṭi chuong bawk naw ngei tih. Rom bung 5 chang 12 tiem ei tih. Chuongchun mi pakhat leiin suol khawvel hin a lut a, suol leiin thina a lut bawk a, chuong ang bawkin mi po poin thil an lo suksuol vawng ta leiin thina in mi po po a fang suok ta a. Mi po po thil an lo suksuol ta leiin thina in mi po po a fang suok ta a. Pathienin a thu a tharin mal mi sawm pek raw se. Ṭawngṭaina lo nei ei tih. Lalpa kan Pathien, iengkim thaw thei, khawlai hmun khawm um, iengkim hre Pathien kan nei lei chen kan lawm a, lawmthu i kuoma kan hril che. Vawizan hin khawvel pumpui buoina a sip a, sakhuo tum tum haiin an biekinhai an hlaw thei naw hnunga pulpit rongbawlna hai thi lo dinga nang le hotuhai remruotna kan hang chang hi lawm kan ti a, lawmthu i kuoma kan hril che. Lalpa, mi lunginsiettu, kan ram el chau khawm ni lovin, hripui leiin khawvel pumpui hi an hningin an hning nuk nuk a, tlanghai a sawi nuk nuk niin kan hriet a. Mihriem hringnahai a ṭi a, muongna le hlimna um thei ta naw niin kan hmu a. Ram changkangahai le ram changkang nawhai khawm ang khat vawngin kan tuor a. Nisienlakhawm i lunginsietnain keini i lunginsietna kan hringnahai i mi hla pek leiin kan lawm a, lawmthu i kuoma kan hril che. Vawizan hin coronavirus leia nahai ta dingin kan ṭawngṭai a. Lalpa, iengkim thaw thei, natna chunga thuneitu, thlipui le ruopui chunga thuneitu, tuifawn chunga thuneitu Pathien khan i lunginsietna thil thaw theina ringot naw chu khawvel hin beisei ding dang kan nei nawh. Lalpa, ram changkangahai le ram changkang nawhai khawma inruol vawngin kan tuorin kan hriet a. Doctor-hai khawma solution an nei chuong naw a. Nang chau kan innghatna le kan inhnemna a nih. Chuleiin chun Lalpa, lunginsiet takin i hung ṭawngin, thunei Lalpa, thunei takin nangin thu hung pein, hi natna hi Lalpa, nangman mi sukrem pek dingin i lunginsietna kan ngen che a nih. A um ta sa sa hin Lalpa, Kristien tam tak elin, khawvel pumpuia Kristienhaiin nangma tieng panga hrat nawk zuolna kan hmu thei ding dam, Lalpa, hmangruo ṭha taka nangma inchangtir la, nangma hre naw hnamhai khawma nangma an hriet thei ding chen hi natna ṭium tak el hi Lalpa, nangin hmangruo mi hmang pek dingin i lunginsietna kan ngen che a nih. Vawizan hin i chanchin ṭha kan hung hril mek a, kan tiem tahai hi Lalpa, nangin voi tam tak mal i sawm ta sa a nih ti kan hriet a. Vawizan hin a hriltu le ngaithlatuhai po po ta dingin a thar taka mal mi sawm pek dingin Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen. Le, Rom bung 5 chang 12-a khan mi pakhat leiin suol khawvela a lut thu ei hmu a. Suol hi Pathien a siem a ni naw a, a siemtu um lo ama a um el niin an lang a. Pathienin thil a siemhai po po hi a en chun ṭha a ti a, a siem vong a nih a. A thil siem hi ṭha a ti, ama khawma kutsuokhai ṭha a ti vong a nih. Mihriemhai ta dinga damna, khawvel ta dinga hriselna boruok petu dam a nih a. Thing le ruohai dam, tuihai dam, ranhai dam, mihriem a thil siem po po hi a ṭha naw um naw, a ṭha vong a nih. Nisienlakhawm a thil siem naw pakhat suol ruok hi chu a hming a phur zo em emin ka hriet hlak a. Suol a ni leiin suolin thina a hung inhlun a, khawvel mihriem po po a thina lenin ei reng elin, hi suolna suoka hin ei um ta vong el a, suolin ei chunga thu a nei a, hrem hmabakin ei um ta ni ti hi Pathien lekhathuin a mi hril dan a nih. Chuleiin chun suolin mi po po a fang suok a, khawvel po po a fang suok angin, tulaia natna hri ei ti, coronavirus ei ti hin khawm hin khawvel po po a fang suok niin ei hriet a. A ṭi naw sam an um naw a, a tuor naw sam ei um ta naw bawk a. Mi hang ram ni sienla, mi ngo ram ni sienla, sak le thlangin ei rengin ei tuor tlang vong a nih. Chuleiin chun hi natna hi, natna ṭium tak, a solution, a damdawi khawm la hmu suok ni lo. Khawvel sukbuoitu, khawvel harsatna intluntu a ni a nih ti hi ei hriet a nih. Khawvel economy khawm a sukbuoi em emin ei hriet a. Sak le thlanga mi, rambunghai khawm indawr tuo thei ta loin an um a. A ram sunga khawm vuongnahai, relhai a function ta naw bawk a. Bus hai khawm a fe ta naw leiin passenger hai hi economy tieng khawm nasa takin ei tlahnuoi a. Chuleiin chun khawpuiahai khawm ni sienla, eini tlangram khawteahai lem hin chu fak ei hung insam el ding angin a hung inlang a. Chuleiin chun a kakhawk hi a nasa em em, ei ring le ei hril le ei ngaituona nekin hi a effect hi a nasa a nih ti hi hriet theiin a um a nih. Kha hma deu khan Citizenship Amendment Act leiin India ram sung khawpui state tina nawrna a um a, demonstration ei ti mani, strike a um a. Nasa takin sawrkar ngei lai khawm an buoi a nih ti ei hriet a. Amiruokchu hi coronavirus a hunga inthawk hin chuong po po khawm chu hnepnawl anga sie thlakin a um a. Hi hi char char hi sawrkarin an buoipui angin a um an tah. Ei kawtthlerhai, ei na khawpui ni sienla, khawte ni sienla, rau sana um ang elin a um ta a. Ṭitna, mihriem lungril hi ṭitnain a sip a. A neihai le hausahai chun thil an inchawk khawl a, an sie khawl a, an compound-ah muongchangin an um a. Amiruokchu ṭhenkhat chun a nei nawhai, a harsahai, mi rimsihai chun chuonga fak ding sie khawl thei ve lohai, nitin zingkara nisa suoka a fak ding zonga sin thaw um elhai ta ding chun fak insam lo thei lo ngirhmuna ei la hung ngir ding niin an lang a nih. Chuleiin chun a kakhawk hi a nasa em em. Mi pakhat leia suol khawvela a lut angin, khawvel po po a sukbuoi angin, hi virus-in khawvel po po a sukbuoi a. Ṭapna hre lo ding, ṭapna min changtir a. Ṭi lo dinghai kha ṭul lo takin ṭi a, ṭitna a mi ṭhuoi lut a nih ti hi ei hriet a nih. Ṭhenkhat chun hi virus hi Pathien hremna chi khat angin ni dingin an ring a. Thil um thei khawm chu a ni ve tho a nih. Tulai mihriem hi suolna an sip a. Suolna an sang ta em em, ei ring nekin pastorhai le biekina inkhawm pawlhai nekin an khawm naw pawlhai hin an hril a, an hriet, an hriet a. An hril lem chun tulai khawvel suolna an sang ta em em el a nih. Neiin ang pasal le pasal innei dam, nuhmei le nuhmei innei dam naw chi zurel khawm ni ta loin, nuhmeihai khawm chu pasala inthlengin, pasal khawm mani nina surgery hmanga nuhmei anga insiem, chuong chu khawvel umdan a ni ta a, hril hin a sik naw a nih. Uganda innei thar nupa tuok khathai chu an innei a. An le a pasal khan zana khan pawl thei loin, a nuhmei khan kan tum naw lai a nih a ti a. Chuleiin chun mo thar hmel khawm, mo thar lai khawm kan tum naw lei khan um hmun khat thei loin an um a. A zing a na, zing nawk a na, hun a hung pei pei a, kan tum naw nih ti pei a. A pasal khan a ngaiṭha ta naw leiin police nuhmei kha a ruoi a. Kan nuhmei hi hieng ang thil um dan a na a ti a, a hril a. Chu phinga le police nuhmei chun a zuk check chun nuhmei a lo ni awzawng naw a, pasal a lo ni a. Chuleiin chun pasal le pasal inpawl dan chu a um naw nih. Chuong chu khawvel ei chengna lam khawvel hi a ni ta a. Noa hun laia ang deu thaw khan an chingin an fak a, nuhmei pasal an innei a, a ti a. Kha ang ngirhmun kha eini khawm hi ei ngir ve man ta aw ti ding a um a nih. Chuleiin Pathienin Noa hun lai, le lai khan, Noa hun lai khan chu tui letin a hrem a. Tuhin chu tui letin ni ta loin hripuiin Pathienin khawvel a sawi hning tum mani aw ti ding hin a ngai thei dingin a um a nih. Chuleiin chun Christian hai khawm ei na simna ṭhang lova inkhawm, zing ṭawngṭai fe a, suol bansan thei lo, kha ang kha thlarauva dangchar um lo, nominal Christian, Christian pangngai. Chuong chu a ni lei hin, ei testimony khawm a hung da zo a, ei testimony khawma thu a hril thei ta naw a, ei hringna mi laia hin chanchin ṭha a hril thei ta naw leiin, Christian ei tihai khawm hi a hming mei mei a, Christian a lam tam takhai khawm hi suol sim lova lam ei tam ta a nih. Chuleiin chun khawvel hi Pathienin tuiin hrem naw sienla khawm, tui letin hrem naw sienla khawm, hripui letin Pathienin a hrem a ni el ta awm deu ti thei dingin a um a nih. Noa hun lai khan Pathienin tui letin a hrem a. Ana chu mipuihai kha an sim ti um chuong le. Tulai khawm ei en a, hripuiin eini lai ro a rel mek a. Ana chu mi suol sim an um chuong nawh, Pathien zong hrem an um nawh, a ngaisak khawm an um chuong naw reng reng a nih. An rui pangngai an inrui a. Suol sim hmel put ei um nawh, Pathien ngai hmel put ei um nawh. Nakie lem chu ka ngaituo a, tuta hripui hi Pathien lunginsiet zarin la hung inkieng ngei a ta. An kieng zo pha le hin harsatna dang a neka harsatna nawk zawl hi a um el dim aw dam ka ti rum rum a ni kei chun. Amiruokchu ka ngaidan a lem chu nia. Tu thaw mana coronavirus hi khawlai rama inthawka hung suok a mana, tu thaw mana ti zong suok tumna hung um mei dingin ka ring a. Chuonga inthawk chun khawvela hin khawvel indopuina amani, harsatna chunga harsatna nawk zawlna khawm hi a hung tlung el thei awm daw tiin kei chun ka ngaituo ni chu. Chuleiin harsatnain khawvel hi um deu deu a ta, pung deu deu a ta, inpawng dena hung sip a ta, harsatna chi dang dang um a ta. Chu pha ta le Pathien a nauhai hi a reng a rem intuor tir nuom naw nia. Mi thienghlim lawr, Pathienin a ṭinsan, Pathienin a mihai a ṭhuoi hmanga khawvel hi rinumna rapthlak tak, fe lo lo raw se, kum sari sung rinumna tuor raw hai se ti hun khawm chu hung hnai el ta thei a ni ti hi kei chu ka ngaituona chun a um a ni chu. Chuong a ni naw law law si le, hi natna hi Pathien ropuina suklang a ding khawm chu a ni el ve thei tho a ni ti hi. Vangduoina ei ngaihai popo chu tlung hlui ei khawm khai en chun, a tirin vangduoina ang inlang sien la khawm, a tawp tienga chun chu Pathien ropuina le Pathien thilthawtheina suklangtu an ni zat zat a nih. Hi virus hi hripui khawm hi Pathien zarin, Pathien ropuina suklangtu hung ni sien la. Ringtuhai, ring nawk zawlna, hrat nawk zawlna ei fe thei ding dam, annawleh ring nawtuhai khawma Pathien an hung hrietna remchang nei thei ding damin, Pathienin hi rimsikna, hi natna hi a ropuina dingin hmang sien la ti hi ei nuom bek bek el a ni vawizan hin. Pathienin thil mak a thaw hin beiseina khel a thaw hlak a nih. Thil mak a thaw hi a mak ei zuk ti el ding a ni nawh. Thil mak a thaw reng reng hin mak khawkhengin a thaw hlak a ni ti hi. Galili dila Isu Krista le rawihai khan fe a, thlipui nasa taka la hung a. Ṭhenkhat chun hrilfietuhai chun hi ṭuma thlipui an tuok hi periodical-a hung um a na, an tuok fuk a nih an ta, a ni el thei. Amiruokchu kei chun chu Pathien ropuina suklang a dinga um a nih ka ti ve a nih. Thlisie an tuok a, an thlaphang em em a. Isu Krista khan chu thli le ruo chunga, thli le tuifawn chunga thuneitu a nih ti kha a hril nawh. A danghai kha an khek a, an pathienhai an ko a. Ana chu Isu Krista kha chu kha ṭum khan a incher cher a. Thli le ruopui le tuifawnhai khan a in kha suk thul chuong nawh. Thli le tuifawnhai lal a nih ti kha chu ama'n an hriet a, a sunga rawihai khan chu an hriet nawh. Chuleiin chun an keitho a, keithona chang an hriet kha chun vang nei. Harsatna chunga harsatna hi mihriem tuorin tuor tluk tluk ei ta. Pathien ṭhang loin Isu Krista hi keithona chang hre lung um rawi ei ti hi inlau um ei ti em em el a nih. Kha ṭuma thli kha tuia hung insawk nasa em lei khan tuipui laia fehai chun chu tui insawk umzie hre ngei ta. Tui an sawk nasa em em lei chun a lawng sunga khan an sawk lut hlawp hlawp el a nih, Bible-in a ti a nih. Isu Krista kha keitho vak naw a sienla chu an pil ngei ngei ding a nih. Amiruokchu an pil hmain Isu Krista an keithona chang an hriet kha an vangneina a nih. Hienga khawvel hi harsatna a tuor ta hin, kohran khawma iem a na Isu Krista keitho dan ding ei ngaituo ngai a nih. Biekina inkhawm thei naw, amiruokchu kawng danga iengtin amanih Pathien kona Elija khawmin a khat chauin Pathien a ko chun Pathienin a ngaithlak pek a. Vana meihai inti khawm van mei thla ngai lo chu mi pakhat ringawt khawma ko thlak a nih. Chuleiin chun vawizan hin Pathien thilthawtheina suklangtu dinghai chu vaihai ring nawtuhai an ni naw a. Pathien thilthawtheina suklangtu ding chu eini a ringtuhai ei ni ding a nih ti hi a thar takin ei hang hril nuom a nih. Isu chun ieng dinga chuong bek beka ṭi am in na, ringna hrim in nei naw a ni maw, an ti bek bek el a nih. Anni lai khan mi lunginrawm deu tak pakhat um sienla chu, a ei mi chunga i ṭi naw maw? Ei thi dinga hieng hi um an ta na, i la innghor nghor a, chuong chun la hung ṭawnga zuk ti khawm chu a awm chu ti. Ana chuong chun an ti naw chu ni ngei ding a na. An ṭi bek bek el a. Isu chun, "To la um ṭawk ṭawk rawh," tia thu a pek chun thli le tuifawn chu a hung re ta ṭhup el a. Anni a chuktirtuhai nak nak khan mak an la ti nawk nghal. "To la um ṭawk ṭawk rawh," ti a ni hi tuta coronavirus khawm hi Pathienin thu pe sien la chu a bo el ding a nih. Pathien kim thaw thei, hnuoi le van le hnuoi hnuoia khawm thuneitu Pathien neihai ei ni a, ei beidong bek bek a, ei ṭi bek bek a ni chun, tuhai ta dingin am inhnemna um tang a ta khawvel hi? A ringtuhai a thlamuong ta naw chun tuhai am thlamuong tang an ta khawvela hin? Khawvel var ei ni a, tlang sipa khuo um chu thup hmang thei ni naw a, hnuoi machi in ni a ti bawk a. Chuleiin chun Kristienhai hin khawvel hi thlamuongtu ding, thlamuongtu ding ei ni ti hi vawisun hin ei hang hriet nuom bawk a nih. Chu chun ṭi naw ngei ta, ngaitha ngei ta, um el ei ti tina nawh. Ei thaw ding thaw ngei ta, sawrkarin thaw ding a ti ang thaw ngei ta. Ana chu eini ei thaw thei tawk chu Pathien ko a nih. Pathien che ta hun ta sawrkarin a thei ta naw ni ti hi a hnu phat phat a le Pathien a che chau a nih. Ni li a zal an ta a thei ta nawh. A dam lai khan mi hung ko vil bakin la naw ni kha ba ti chuong nawh. Thlana khan a zal a, ana chu a pang a la lum tut tut a ti kha man chuong nawh. A khuosik an sang deu a ti khawm a ni chuong nawh. Ni li thlana a zal ta. Thu tang a tih. Mihriem beiseina khela, mihriem thaw thei nawna khela, Pathienin thil mak thaw hlak an, chu chu ni. Pathienin thil mak a thaw pha le mak danglam takin a thaw hlak, kan zuk ti chu. Shadrach, Meshach, Abednego hai kha Juda tlangval pathum hai khang thlir met inla. Meipuia an pei ding khan, meipui narana lan naw an peina kha. Meipui narana pei hman kha, an thina mei chu mi kang dinga Pathienin a siem reng a na. An pei ta phawt a kang a thing ang, mihriem ni sien la kang thei naw a nei nawh. Ana chu hi chu ma mi hi chu, meipui naran dal khawm ni loin, a let sariin an ti chawk a ni. A rapthlak dan chu. Pathienin thil a thaw ding hin chu a ta lo ti um nawh, a mak ta lo ti um nawh. A let sariin an ti, an ti ni. Pathienin a let saria ti dingin nuomna lungril an neitir khawm ni rawi naw nim, ei hriet ta nawh. Nebuchadnezzar chun, lal chun, "Ka kuta inthoka sansuok ding che Pathien chu tu am a ni le?" tiin hnesaw inti takin a ti el a ni kha. Anni hlak chun, ieng am ngai bik nawh, "Aw Nebuchadnezzar, hi thil chungchanga hin kan dawn che a tul nawh. Hi meipuia inthokin kan Pathienin mi sandam thei a, nanga kuta inthoka a mi sansuok thei bawk a. Chuonga a mi lo sansuok ding khawm ni lo naw sien la khawm, i pathien chu chibai buk naw hrim hrim kan ti," an ti pek a. Hi taka ka zuk ti chu, Shadrach, Meshach, Abednego hai kuoma hin Pathienin meipuia pei an ti cheu a, ka sansuok ding cheu a naw tiin advance-in a hril nawh. Advance-in hril a hril nawh, chun anni khawm an hriet lawk bawk nawh. Ringna khat chun an ring a, a mi ruok chu sure, mi sansuok ngei ngei a tiin, chieng deu chun an hril bik nawh. A mi sansuok thei, sansuok naw sien la khawm, an ti inthokin, anni khawmin Pathien a sansuok ding ti kha chu an chieng bik naw hoi a nih. Ana chu Pathien tieng panga ruok chun a program a lo zo sa vong a nih. Anni Juda tlangval pathumhai chunga thil thaw ding chu Pathienin a lo inzo sa vong a nih. A ropui em em. Anni an hriet chieng naw a chu Pathienin anni a hriet chieng a. Anni an lo buoi deu khawma Pathien chu a buoi nawh. Unauhai, eini khawm tulaia ei chanchin, ei hripui laka inthokin, ei um dan ding chu Pathienin chuong chun ning a ta, chuong zat thing an ta, chuong zat dam an ta, chuong chun ning a ta tiin a mi hril lawk nawh. Ana chu Pathien chu roreltu na chunghnung taka thil thaw thei a nih ti hi a huntawk. Pathienin iengkim a thaw thei a nih. Iengkima a thu awi a nih ti hi. Chuleiin chun Pathienin ei tienga ṭhang phawt chun, tuin am mi do thei a ta? Natna hrikin amanih, meiin amanih, iengkhawma mi do thei naw ni, voi ran hin ei ti naw amanih. Meipui a let saria ti chu ka kang si lo ti hi Pathien thilsiem le inkal chu a nih a. Mei chu kang dinga Pathienin a buotsai a na. Ana chu leilung dan nuom takin Pathienin a mihai a hum a nih. Chu chau chun le Joshua hun lai khawm khan Amor mihai le an indo a. Leilung dan bawsie rak khawmin Pathienin a mihai a ṭhangpui a ni kha. Joshua a ṭawngṭai a, Lalpa kuoma chun a ṭawngṭai a. Thla le nisa chu ngir dingin a hril a. A thu an awi a, Pathien a thu a hnina ngaithlak pek a. Thla le arasihai chu an ngir char char a. Hnena an chang hma khat chu a ngir el a nih. Ei Pathien iengkim thaw thei a nih. Thla le arsi a chunga thuneitu, boruok chunga thuneitu, hri chunga thuneitu, lalhai le hotuhai chunga thuneitu, iengkim chunga thuneitu ni leiin, vawizan hin, chu ringtuhai ei ni hi, Pathien a power hi ei sawr phak naw nih. Pathien a power hi ei sawr phak naw nih. Ei thiemnain a tling naw nih, ei ringnain a tling naw ning a ti ti hi. Chu chu lo hun nawk sien la, Aigupta rama Israelhai an suok ding khan, Aigupta rama inthoka thuoi suok an um ding khan, hripui pakuo an leng tir a, harsa em em Aiguptahai khan um tir a nih. A sawmna lem kha chu nau lutir thina a na. Aigupta mihai an nau lutirhai popo zan khat kar an thi vong a. Hri khan iengzam an thi a ti Bible a hril nawh. Ana chu Israel nauhai chu pakhat khawm an thi pha chuong naw kha, ngai popo kha. Chuong khawpa thil thaw thei a nih Pathien hi ti hi. A thlamuong um tlak em em el a nih. Bible chun, "Ka mihai, ka hming chawia kohai chu an insukhnuoi a, an ṭawngṭai a, an lampui rei lohai chu nghatsan a, ka hmel an hung zawng chun vana inthokin lo hring ka ta, an suol chu ngaidam ka ta, an ram khawm chu sukhrisel bawk ka tih, an ram khawm chu sukhrisel bawk ka tih." Tulaia ka lungrila mi thuoitu hla pakhat a um a, Mizo ṭawngin. Aw ringtu, tu nge hruai ṭhin che? I nunah tu nge lal ber le? Aw ringtu, tuin am a thuoi hlak che a? I nuna tu am an lal tak a? Tuin am a mi thuoi tak lo aw ka hringna hi. Hi chen hi Pathien rawng ka lo bawl ta a. Ieng in am, a mi thuoitu hi tu am a ni a? Tangka sum am a ni, ropuina am a ni, hmingṭhatna am a ni? Ka nuna hin tu am an lal tak a, keima hin tu am an lal tak a? Kei le kei ka inen rawpna ni hlak a nih. Ei driver-in tu am a ṭhang hlak a, a mi khaltu tu am a na, tuin am a mi thuoi hlak a, ei nun hi ti hi a va ṭha de aw. Aw ringtu, tuin am a thuoi hlak che a? Vawizana hi Pathien thu ngaithla popohai hi, natna ṭium tak tuoka umhai popohai hi, khawlai hmuna um khawm ni inla, eini hin tu am an lal tak a? Coronavirus am an lal tak a ni? Ropuina am a ni? Thil thaw theina am a ni? Ieng am an lal tak a? Sum le pai am a ni? Ieng am an lal tak a eini hin ti hi. Tuin am a mi thuoi hlak a? Eini a lal tak kha mi thuoitu a ni pei hlak a nih. Keima an lal tak chu ka mi thuoitu a nih, kei, nang khawm nangma an lal tak kha thuoitu hlak che a nih. Pathien hmaa chun ieng khawm infe tir naw inla, Pathien mi thuoitu ni sien la, Thlarau Thienghlim mi thuoi sien la ti hi ei nuom em em el a nih. A tawp taka ding chun, ringtu lai hin Pathien be pawp iengzam ei la um a ti hi indon ka nuom a. Pathien ṭhangpui tlakin ei la um am? Elija chun Pathien an biek pawp a nih. Pathien ṭhangpui tlakin ei la um am, Pathien ei biek pawp am ti hi ei ngaituo dingin nuom um hlein ka hriet a nih. Sodom le Gomorrah suksieta um ding khan Abraham chu Pathien lungril ang put a ni ve leiin, Abraham chun Sodom le Gomorrah hang suksieta um el ding chu khawpui inṭheng a nih a, Sodom le Gomorrah ti hi. Khawpui lien tak el pahni ṭhenga um chu Pathienin mei le katin a raw ding a na. Pathien lungril ang put a ni naw ni rawi a, Abraham chun ṭha a ti naw a, Pathien a nep a. Lalpa, panga a tling lo, 50 panga a tling lo chu um ding a, 45 mi fel an um chun, chuhai lei chun i hlan naw ding am a ni? Hi khawpui hi, tia, Pathienin ni raw se, tia. A na chu 45 khawm an lo um naw a. Abraham chun a nep pei, nep pei a, 30-in a nep a, 20-in a nep a, an um naw. 10 bek khawm an um naw am a ni, mi fel 10 bek lei khawma i hlan naw ding am a ni, tia. Pathien chun ni raw se, tia. 10 khawm kha khawpuia khan, Sodom le Gomorrah khan mi fel an lo um naw a ni. Pathien chu hmangaina sim ni sienla khawm, suolna leiin hrem lo thei lo ngirhmuna a ngir ve tlat a nih. Eini lai hin Pathien be pawp iengzam ei um a? Pathien mi fel a ngai iengzam ei um a? Thlarau ngaia dangchar mi iengzam ei la um a, ti hi. Vawiina ngaituhai pastor le pastor naw khawm ni inla, Thlaraua dangchar iengzam ei la um a? Pathien be pawp iengzam ei la um a? Pathien ṭhangpui tlaka um iengzam ei la um a, ei rama hin, ti hi. Chuong a ni chun Pathienin chuonghai ṭawngṭaina chu mi ngaithlak pek a ta. Ei ram mi sukdam a ta. Ei ram hi ṭhatna Pathienin a la hung vur nawk ding a nih ti hi beisei tlat inla ti hi ei nuom a nih. Sam 43 ei ti, 46 ei ti na khan Pathien chu ei humhimna le ei hratna. Lungzing laia ṭhangpui var chu hnai zing a nih. Chuleiin leilung hung danglamin tlanghai tuisuorieta insawn sienla, a fawn nasa leiin tuisuoriet kha inso bur bur sienla um chu ṭi naw ngei a tia, chuong baka ṭium chu khawvela um ding am a ni? A na chu sam ding chun chuong khawm chu um sienla ṭi naw ngei a tia a ti chu. Ei mi hre beina ṭitna khat chun ṭi e. Hri khawm ei ṭi, thina khawm ei ṭi. Amiruokchu Pathienin lungril insung taka ringtuhai kuoma thlamuongna a sie ruok kha chu a um a nih ti hi vawizan hin ei hriet thar dingin ei hei dit a nih. Isu rawia, Kristian tu laia, thlaphang khek ang khan, ei thlaphang ve lam a nih. Ei ringna tlawm man tan phan zo man ta ti dingin a umin ka hriet hlak a. Chuleiin ei ringna lawnga hin Isu a chuong ve am? Ei kohranin Isu a chuong ve am? Ei insunga hin Isu la chuong ve am? Ei nia hin Isu a um am ti hi chuong a ni chun ko keithona chang hre ngei tiu khai. Ei rengin Pathien thlamuongna hril seng lovin mi thlamuon raw se. Amen. Le malsawmna hrilin ei hun suktawpna nei ei tih. Tuhin ei Lalpa Isu Krista mi lunginsietna le Pa Pathien mi hmangaina le Thlarau Thienghlim pawlna ditum tak chu hi thucha ngaithlatuhai po po kuoma a thar takin suklangin um pei raw se. Amen.